ᱦᱮᱡ ᱦᱚᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱲᱟᱜ ᱡᱩᱫᱤ ᱦᱚᱸ ᱮᱠᱞᱟᱧ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱦᱚᱴᱚᱣᱟᱜ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱧ ᱫᱟᱫᱟ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱟᱜ ᱨᱚᱦᱮᱫ ᱤᱧᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱮ ᱵᱤᱴᱤ, ᱟᱢ ᱦᱤᱞᱤ ᱫᱚ? ᱵᱤᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱭ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱚ, ᱵᱤᱨ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱚ ᱦᱚ, ᱦᱳᱭ, ᱪᱚ ᱥᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱢᱟᱹᱰᱤ ᱞᱩᱣᱟᱹᱧ ᱢᱮ᱾ ᱫᱟᱠᱟ ᱢᱟᱹᱰᱤ ᱞᱩ ᱟᱢᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱮ ᱫᱟ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱦᱳᱭ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱹᱨᱩᱵ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱵᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱢ? ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱱ ᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱮ? ᱦᱳᱭ, ᱛᱚᱠᱲᱟ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱚᱜ ᱠᱚ ᱥᱟᱞᱜᱮ ᱛᱚᱠᱲᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱱ? ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱚᱜ ᱤᱧ, ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱦᱮᱡ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱠᱚᱢ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱜᱮ᱾ ᱦᱳᱭ ᱡᱮ, ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱚᱜᱼᱟ? ᱮ ᱫᱟ, ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱤᱫᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱭᱳᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱤᱡ, ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱜᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱭᱟ ᱦᱩᱛᱠᱟᱹᱢ᱾ ᱚ ᱦᱚᱸ, ᱦᱳᱭ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ ᱫᱩ, ᱤᱧ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱞᱩ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚᱵᱮ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱭᱟ, ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱫᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱵᱟ? ᱭᱟ ᱢᱟᱥᱮ, ᱱᱩᱭ ᱤᱧᱤᱡ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤ ᱫᱚ ᱛᱤᱨᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱭᱟ? ᱮᱱᱟᱱ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱟᱹᱫᱤᱧ ᱛᱮ᱾ ᱥᱮ ᱭᱟ ᱮᱲᱮ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟᱭ? ᱮᱲᱮ ᱠᱤᱫᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱮᱲᱮᱭᱤᱧᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮᱥᱮ? ᱭᱟ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱟᱠᱟᱱ ᱫᱚ, ᱢᱟᱱᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱟᱝ ᱧᱟᱯᱟᱢᱟ, ᱞᱟᱴᱟ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱧᱚᱜ ᱞᱟᱝ ᱧᱟᱯᱟᱢᱟ, ᱤᱱᱟᱹᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱞᱟᱝᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱞᱤᱧ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱛ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤᱭᱟᱜ ᱢᱟ ᱫᱮᱠᱷᱟ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱭ ᱫᱚ᱾ ᱥᱟᱲᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱟᱴᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟ, ᱥᱤᱠᱲᱤᱡ ᱠᱚᱠᱚ ᱜᱮᱜᱮᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ᱾ ᱥᱟᱲᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱤᱠᱲᱤᱡ ᱫᱤᱱ ᱥᱟᱨᱟ ᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱜᱮᱨᱤᱧᱟ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ, ᱜᱟᱯᱟ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱮᱨᱮᱞᱤᱭᱟᱹ ᱟᱭᱟ᱾ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱢᱪᱷᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱛᱚᱨᱟ ᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱩᱭᱩ ᱯᱚᱴᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱛᱷᱤᱨ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱦᱩᱛᱠᱟᱹᱢ᱾ ᱟᱦ, ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱫᱤᱱ ᱥᱟᱨᱟ᱾ ᱛᱤᱨᱮᱢ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱨᱟᱱ? ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱛᱮᱢ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ ᱵᱟᱥᱮ? ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱢᱟᱧ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮ, ᱰᱮᱨᱤ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱤᱧ ᱫᱟᱫᱟ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱤᱞᱤ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱯᱟᱞᱮᱢ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱨᱟᱹᱜᱤᱜᱼᱟ? ᱮᱱᱟᱱ ᱨᱮᱢ ᱦᱮᱡ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱟᱹᱫᱤᱧᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱤᱛ ᱱᱟᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱠᱚᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ ᱥᱮ ᱱᱟᱜ ᱵᱟᱝᱟ? ᱮ ᱱᱟᱨᱟᱱ, ᱟᱞᱚᱢ ᱨᱟᱹᱜᱤᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹᱢ ᱠᱚ ᱫᱤᱱ ᱱᱚᱝᱠᱟ, ᱟᱨ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱦᱮᱡ ᱠᱚᱜᱼᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮᱫᱚ ᱦᱮᱡ ᱫᱚᱢ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤ, ᱪᱮᱫ ᱢᱟᱥᱮ? ᱚᱱᱮ ᱡᱮ ᱯᱷᱳᱱ ᱛᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱢᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱫᱚ᱾ ᱯᱷᱳᱱ ᱛᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫᱤᱧ ᱫᱚ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱮ ᱱᱟᱨᱟᱱ, ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱝᱟ? ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱝᱟ ᱭᱟ? ᱯᱷᱳᱱ ᱛᱮᱢᱟᱢ ᱦᱩ ᱠᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱰᱮᱢ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱮᱱ ᱛᱟᱢᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱦᱮᱸ? ᱢᱚᱱᱮ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱜᱚᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱫᱩ ᱵᱟᱝᱟ ᱟᱢ ᱡᱮᱛᱮ ᱵᱮᱲᱮ, ᱫᱩ ᱛᱚᱵᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱢᱮ ᱫᱩ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱮᱢ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱮ ᱱᱟᱨᱟᱱ, ᱟᱫᱚᱢ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱜᱚᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜᱼᱟ? ᱟᱞᱚᱢ ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜᱼᱟ? ᱢᱟ ᱢᱟᱜᱟᱭ ᱟᱢ ᱟᱨ ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱤᱧ ᱮᱲᱮᱭᱮᱫ ᱢᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚ᱾ ᱚᱦᱚ, ᱮᱲᱮᱧ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱵᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱚ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱵᱟᱝᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱵᱟ? ᱟᱪᱪᱷᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱫᱮᱞᱟ ᱫᱮᱞᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱫᱮᱞᱟ᱾ ᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤ, ᱢᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱞᱟᱝ ᱵᱤᱞᱚᱢ ᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱢᱟᱥᱮ? ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱫᱩ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱚᱜ ᱢᱮ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱮ ᱱᱟᱨᱟᱱ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱤᱞ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱤᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤ, ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱛᱷᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱫᱤᱞ ᱜᱮ ᱵᱟᱢ ᱫᱤᱞᱮᱜᱼᱟ? ᱢᱟᱥᱮ ᱟᱞᱟᱝ ᱢᱟ ᱟᱞᱟᱝ ᱜᱮ ᱫᱚ, ᱢᱟᱱᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱞᱟᱝ ᱨᱚᱯᱚᱲᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱫᱤᱞ ᱜᱮ ᱵᱟᱢ ᱫᱤᱞᱮᱜᱼᱟ? ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮᱥᱮ? ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱨᱤᱧ ᱧᱩᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, 20,000 ᱜᱟᱱ ᱴᱟᱠᱟᱧ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱚᱦᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱮᱢ ᱵᱚᱛᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱵᱚᱛᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮᱥᱮ? ᱭᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱡᱟᱦᱟᱸ, ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱤᱱᱟᱹ ᱜᱮ ᱫᱚ, ᱟᱞᱟᱝ ᱢᱟ ᱟᱞᱟᱝ ᱠᱟᱱ ᱫᱚᱞᱟᱝ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱯᱷᱳᱱ ᱛᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟᱹᱧ ᱠᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱛᱚᱨᱟ ᱟᱢ ᱠᱮᱭᱟ ᱦᱩᱛᱠᱟᱹᱢ᱾ ᱢᱟᱱᱮ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱛᱚᱨᱟ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮᱥᱮ, ᱛᱤᱥᱚᱜ ᱛᱮ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱚᱜ ᱟᱢ 20,000 ᱜᱟᱱ ᱴᱟᱠᱟ? ᱟᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱵᱟᱝᱟ, ᱟᱫᱚ ᱜᱟᱯᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱜᱟᱯᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱜᱟᱯᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱹᱜᱩ ᱛᱚᱨᱟᱭᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱮᱲᱟ ᱜᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱦᱳᱭ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱳᱭ ᱛᱚᱵᱮ, ᱫᱩ, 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 ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ᱾ ᱦᱮᱸ ᱜᱚ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ ᱢᱟᱥᱮ? ᱤᱧ ᱛᱤᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱤᱧ ᱠᱚᱭ ᱢᱮᱭᱟ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱦᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟᱢ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱜᱚᱫ ᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱮᱢᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱵᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱪᱤᱞᱤ ᱦᱩᱭ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ ᱵᱟ? ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤ ᱤᱧᱤᱧ ᱮᱢᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ? ᱮ ᱜᱚ, ᱤᱧ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱢᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱵᱟᱝ ᱮᱢᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱦᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱮ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱡᱚᱝᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱮᱸᱭᱟ, ᱦᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱮᱢᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱪᱤᱞᱤ ᱦᱩᱭ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢ ᱫᱚ, ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱥᱟᱜᱮᱱ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢ ᱫᱚ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱢ ᱮᱢᱟᱭ? ᱥᱟᱞᱟ ᱱᱩᱭ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤ ᱫᱚ ᱛᱤᱨᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮᱥᱮ? ᱮᱱᱟᱝ 10ᱴᱟ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱟᱹᱫᱤᱧ ᱛᱮ ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱥᱟᱞᱟ ᱵᱟᱭ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱞᱟ ᱦᱟᱯᱳᱭ ᱥᱮ᱾ 12ᱴᱟ ᱵᱟᱡᱟᱣᱮᱱ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮ ᱮᱲᱮ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱦᱚᱞᱟ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱚᱫ ᱟᱫᱤᱧᱟ ᱥᱮ? ᱤᱧ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱟᱡ ᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱞᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱛᱮᱭᱟ, ᱦᱟᱯᱮᱧ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱮ ᱢᱟᱱᱚᱥ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱤᱛ ᱱᱟᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟ? ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱟᱹᱫᱤᱧ ᱛᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱤᱧ ᱰᱮᱨᱤ ᱧᱚᱜ ᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱦᱚᱞᱟ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱚᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱟᱢ ᱜᱮ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱦᱩᱭ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱮᱲᱮ ᱜᱚᱫᱮᱭᱟ? ᱮ ᱢᱟᱱᱚᱥ, ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱤᱧ ᱫᱟᱫᱟ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱤᱞᱤ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱥᱮ, ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱦᱮᱡ ᱦᱚᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱥᱮᱱ ᱠᱤᱱ ᱥᱮᱱ ᱮᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱠ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱚ, ᱟᱢ ᱦᱤᱞᱤ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱸᱰᱮ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱚ, ᱵᱟᱰᱟᱭᱟᱢ ᱥᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤ, ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱦᱚᱨ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱫᱟᱜ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱪᱮᱨᱮᱞ ᱛᱤᱧ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱦᱚᱨ ᱞᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱥᱮ ᱢᱟᱱᱚᱥ? ᱥᱟᱹᱨᱤ᱾ ᱮ ᱢᱟᱱᱚᱥ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱢᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚ? ᱪᱮᱫ ᱢᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱫ? ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱹᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱦᱚᱸ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱠᱚᱲᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱤᱧ ᱚᱠᱚᱭ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱚᱠᱟᱨᱮ? ᱳᱭ, ᱥᱚᱛᱚ ᱜᱮᱛᱚ, ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱹᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱨᱠᱮᱴ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱚᱰᱮᱞ ᱫᱚᱢ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ? ᱦᱚᱸ, ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ ᱜᱮ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱟᱱᱚᱥ? ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱟᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱛᱤᱧ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟᱢ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱤᱧᱟᱹ, ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ᱾ ᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤ, ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ᱾ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱢᱟ, ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱟᱯᱟ, ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱩᱲᱤ ᱭᱟ? ᱭᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱠᱩᱲᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱮᱢ ᱨᱚᱯᱚᱲᱟ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱟᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱠᱚᱢ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟ ᱭᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ᱾ ᱵᱟᱝᱟ, ᱱᱩᱭ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱨᱮ ᱱᱩᱭ ᱜᱤᱧ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱯᱮ, ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱧᱚᱜ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱭ ᱜᱤᱧ᱾ ᱮ ᱱᱟ, ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱱᱟ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱱᱟ? ᱦᱚᱴᱚᱜ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱥᱚᱱᱟ ᱢᱟᱞᱟᱭ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱞᱫᱟᱨ ᱯᱟᱹᱴᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱩᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱫᱚ ᱯᱚᱴᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱥᱚᱱᱟ ᱢᱟᱞᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱯᱚᱴᱚᱡ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱮ ᱯᱮᱲᱟ ᱵᱩᱰᱷᱤ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱪᱮᱫ? ᱚᱠᱟ ᱛᱮᱵᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱚᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱛᱮ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱥᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱚ, ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱥᱮᱱ ᱵᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱚᱠᱟ ᱛᱮᱵᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ ᱥᱮ? ᱦᱳᱭ, ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱞᱤᱧ ᱚᱱᱛᱮ᱾ ᱚ ᱦᱚᱸ, ᱚᱱᱛᱮ ᱵᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ ᱵᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱨ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚ? ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤ᱾ ᱚ, ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤ ᱵᱟ? ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤ᱾ ᱚ, ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤ ᱵᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱛᱟᱹᱵᱤᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱰᱚᱵᱚᱞ ᱫᱚ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱜᱮᱵᱤᱱ ᱪᱚᱨᱚᱠᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱥᱮ? ᱟᱫᱚ? ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ? ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱵᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱠᱩᱢᱟᱨ᱾ ᱚ, ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ ᱜᱮ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱛᱮ? ᱟᱞᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱞᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱚᱱᱮ ᱵᱤᱨᱰᱤ᱾ ᱵᱤᱨᱰᱤ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱚ ᱦᱚᱸ, ᱟᱯᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱤᱨᱰᱤ ᱨᱮ ᱵᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ? ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱯᱮᱭᱟ ᱠᱩᱞᱤᱧ ᱢᱮᱥᱮ, ᱞᱟᱹᱭᱟᱢᱟᱹᱧ᱾ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱯᱮᱭᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟᱥᱮ? ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱩᱴᱤ ᱡᱳᱨᱤᱧ ᱠᱩᱥᱤ ᱠᱟᱜ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱢ ᱛᱤᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱴᱷᱮᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱮ ᱠᱩᱢᱟᱨ, ᱡᱩᱫᱤ ᱩᱱᱟᱹᱝ ᱜᱮᱢ ᱠᱩᱥᱤ ᱥᱤᱵᱤᱞᱟᱹᱧ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱫᱚ ᱛᱚᱵᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱪᱤᱱ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱹᱧ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱹᱧᱟ, ᱵᱟᱰᱟᱭᱟᱢ᱾ ᱚ ᱦᱚ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱹᱧ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱪᱤᱱ ᱢᱮᱭᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚᱠᱚ ᱯᱚᱴᱟᱣ ᱢᱮ ᱛᱮᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱢᱮᱭᱟ ᱯᱟᱥᱮ᱾ ᱟᱫᱚ? ᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤ, ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱛᱷᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱤᱛ ᱜᱤᱧ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱪᱤᱱ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱢᱟ ᱟᱢ ᱫᱚ᱾ ᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤ, ᱟᱢ ᱡᱮ ᱚᱱᱠᱟᱧ ᱠᱩᱥᱤ ᱠᱟᱜ ᱢᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱮᱢ ᱠᱟᱜ ᱢᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱩᱥᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱡᱟᱠᱟᱛ ᱤᱧ ᱮᱢᱟᱢᱟ᱾ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟᱢ ᱥᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱞᱟᱢ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱚᱨᱚᱠᱮᱢ ᱧᱮᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱫᱚ, ᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤ, ᱟᱨ ᱟᱢ ᱡᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱢᱩᱞᱩᱡ ᱢᱩᱞᱩᱡ ᱮᱢ ᱞᱟᱸᱫᱟᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱤᱧ ᱜᱮᱢ ᱞᱟᱡᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮ ᱠᱩᱢᱟᱨ᱾ ᱦᱚᱸ᱾ ᱤᱭᱟᱹ, ᱢᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱫᱚᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱟᱢ ᱵᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱛᱚᱵᱮ ᱫᱩ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱭ᱾ ᱵᱟᱭ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤ᱾ ᱤᱧ ᱜᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱵᱮᱯᱟᱨᱤ᱾ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱤᱧᱤᱧ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ, ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱤᱧᱤᱧ ᱱᱚᱠᱨᱤ, ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸᱧ ᱠᱟᱢᱟᱣ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱯᱷᱤᱨᱤ᱾ ᱢᱟ ᱟᱯᱮ ᱠᱩᱲᱤ ᱞᱩᱵᱷᱤ ᱠᱚᱲᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱢᱟᱴᱷᱟᱜ ᱯᱮ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱫᱮᱠᱷᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟ ᱥᱮ ᱟᱨ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱨᱚᱯᱚᱲᱟ᱾ ସୁଇଚ୍ ଅଫ୍ ଅଛି। ଦୟାକରି କିଛି ସମୟ ପରେ ଚେଷ୍ଟା କରନ୍ତୁ। ᱦᱮᱴ ᱥᱟᱲᱟ, ᱭᱟ ᱥᱩᱭᱤᱪ ᱚᱯᱷ ᱜᱮ, ᱥᱩᱭᱤᱪ ᱚᱯᱷ ᱜᱮ, ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱜᱮ ᱛᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱭ ᱫᱚ ᱥᱩᱭᱤᱪ ᱚᱯᱷ᱾ ᱭᱟ ᱢᱟᱥᱮ, ᱱᱩᱭ ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱢᱟᱥᱮ? ᱭᱟ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱫᱤᱱ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱱᱟᱞᱮ, ᱤᱧ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱞᱮᱭᱟ ᱟᱡᱤᱧ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱡᱤᱧ ᱡᱩᱨᱤ ᱥᱟᱹᱨᱤᱭᱟ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱵᱟᱯᱞᱟᱜᱼᱟ ᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱥᱮ ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱚᱨᱥᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱚᱱᱟ 20,000 ᱴᱟᱠᱟᱧ ᱮᱢᱟ ᱫᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱭᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟ ᱥᱩᱭᱤᱪ ᱚᱯᱷ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ ᱭᱟ᱾ ᱥᱟᱞᱟ, ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ ᱢᱟᱥᱮ? 20,000 ᱴᱟᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱞᱚᱥ, ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤ ᱦᱚᱸ ᱯᱷᱳᱱ ᱵᱟᱭ ᱨᱤᱥᱤᱵᱷᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱜᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ 20,000 ᱴᱟᱠᱟ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱯᱟᱴᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱰᱩᱠ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤ ᱛᱚ ᱯᱷᱳᱱ ᱢᱟ ᱥᱩᱭᱤᱪ ᱚᱯᱷ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱭᱟ ᱥᱮ? ᱯᱷᱳᱱ ᱠᱚᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱟᱫᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱱᱟᱣᱟᱱᱟᱜ, ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ, ᱯᱷᱳᱱ ᱠᱚᱢᱟ ᱥᱩᱭᱤᱪ ᱚᱯᱷ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱟᱨ ᱧᱟᱢ ᱛᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱮ ᱥᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ 15,000 ᱴᱟᱠᱟᱧ ᱟᱹᱫᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭᱟ, ᱤᱧ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱟᱞᱚᱢ ᱨᱚᱯᱚᱲᱟ, ᱟᱢ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱨᱚᱯᱚᱲᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱞᱟ ᱨᱮ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱠᱤᱫᱤᱧ ᱫᱚ᱾ ᱭᱟ, ᱧᱮᱯᱮᱞ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱡᱚᱛᱚᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱮᱢ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱟᱞᱟ, ᱦᱟᱱᱟ ᱠᱮᱨᱟᱞᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱟ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱞᱟ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱨᱮᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱢᱟ ᱡᱚᱛᱚᱧ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱪᱟᱵᱟ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ 50,000 ᱴᱟᱠᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱟᱞᱟᱭ ᱯᱚᱴᱚᱡ ᱠᱤᱫᱤᱧ ᱫᱚ᱾ ᱥᱟᱞᱟ ᱢᱟᱹᱭᱡᱩ, ᱤᱧ ᱯᱷᱳᱱᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱢᱟ ᱵᱞᱚᱠ ᱟᱠᱟᱫ ᱫᱚ᱾ ᱦᱟᱯᱮ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱜᱮᱥᱮ ᱵᱞᱚᱠ ᱟᱠᱟᱫ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭᱟᱜ ᱛᱮᱜᱮᱧ ᱯᱷᱳᱱᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱟᱹᱭᱡᱩ ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱨᱤᱥᱤᱵᱷ ᱛᱮᱢ ᱨᱤᱥᱤᱵᱷ ᱟᱠᱟᱫ, ᱥᱟᱞᱟ ᱞᱟᱝ ᱵᱟᱛᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱮᱭᱟᱢ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱤᱧ ᱟᱹᱰᱤ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ ᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱮ, ᱭᱟ, 20,000 ᱴᱟᱠᱟ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱠᱩᱲᱤ ᱮᱲᱟᱣ ᱠᱤᱫᱤᱧ ᱛᱮ, ᱭᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟ ᱯᱷᱳᱱ ᱢᱟ ᱥᱩᱭᱤᱪ ᱚᱯᱷ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱢ ᱨᱚᱯᱚᱲᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮᱥᱮ? ᱪᱮᱫ, ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱪᱮᱫ ᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ? ᱭᱟ, ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ᱾ ᱮ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱯᱟᱨᱮᱧ ᱚᱱᱠᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱯᱟᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱠᱩᱲᱤ 15,000 ᱴᱟᱠᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱷᱳᱱ ᱯᱟᱨᱮᱧ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱟᱫᱮ᱾ ᱩᱱᱤᱧ ᱮᱢᱟᱫᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱯᱷᱳᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱥᱩᱭᱤᱪ ᱚᱯᱷ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱯᱷᱳᱱ ᱠᱚ ᱥᱩᱭᱤᱪ ᱚᱯᱷ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱮ, ᱭᱟ, ᱥᱮᱢ ᱞᱟᱝ ᱯᱷᱟᱥᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱮ᱾ ᱤᱧ 20,000, ᱟᱢ 15,000᱾ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱧ ᱨᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱝ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱨ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱯᱮ ᱠᱚᱭ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫ ᱞᱮᱭᱟ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱠᱚᱫᱚ? ᱦᱮᱸ, ᱟᱫᱚ᱾ ᱵᱟᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱟ, ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮᱥᱮ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱮ ᱥᱟᱲᱟ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜ᱾ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱫᱚ ᱠᱩᱲᱤᱧ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚ ᱠᱷᱟᱱ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱠᱩᱲᱤ ᱧᱟᱢ ᱛᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱢᱟ, ᱴᱷᱟᱭ ᱴᱷᱟᱭ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱚᱬᱮ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱚᱥᱟᱣ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱲᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ᱾ ᱥᱟᱲᱟ, ᱤᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱮᱥᱤ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱩᱱ ᱫᱤᱱᱤᱧ ᱧᱮᱞᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱪᱤ ᱛᱷᱩᱣᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱥᱟᱲᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱧᱩᱨ ᱧᱟᱢ ᱮᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱢᱟᱥᱮ᱾ ᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱠᱩᱲᱤ ᱚᱱᱠᱟᱭ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱨᱟᱨᱟᱜ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱲᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱜᱮ ᱧᱟᱢᱮ, ᱢᱟ ᱜᱩᱡ ᱩᱛᱟᱹᱨᱤᱧ ᱥᱟᱲᱟ᱾ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱜᱮᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱥᱟᱲᱟ, ᱵᱞᱮᱠ ᱰᱚᱜᱽ ᱠᱚ ᱧᱩᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱫᱚ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱚ ᱢᱟᱥᱮ? ᱥᱟᱲᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱲᱟ, ᱢᱟᱞᱟᱧ ᱮᱢᱟ ᱫᱮᱭᱟ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱟᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱟᱨ ᱯᱷᱳᱱᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱥᱟᱢᱟᱱᱭᱚ ᱯᱷᱳᱱ ᱵᱟᱢ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱛᱤᱧᱟᱹ ᱥᱮ? ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱤᱭᱟᱹ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱫᱟᱜ ᱵᱤᱱ ᱮᱢ ᱦᱟᱛᱟᱲ ᱠᱚᱣᱟ, ᱦᱩᱛᱩᱢ ᱧᱩ ᱧᱚᱜ ᱠᱮᱭᱟ ᱞᱤᱧ᱾ ᱛᱮᱛᱟᱝ ᱠᱟᱜ ᱞᱤᱧ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱤᱭᱟᱹ, ᱫᱟᱜ ᱵᱤᱱ ᱧᱩᱭᱟ ᱵᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱤᱭᱟᱹ, ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱦᱟᱯᱮ᱾ ᱤᱭᱟᱹ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱵᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱫᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱟᱜ ᱵᱳᱛᱚᱞ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱤᱱ ᱥᱟᱵ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ᱾ ᱮ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱤᱧ, ᱫᱟᱜ ᱵᱳᱛᱚᱞ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱫᱮᱥᱤ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱞᱤᱧ ᱥᱟᱵᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚ, ᱫᱮᱥᱤ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱵᱤᱱ ᱥᱟᱵᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ? ᱤᱭᱟᱹ, ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱢᱟᱥᱮ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚ ᱧᱩᱭᱟᱵᱤᱱ ᱛᱚ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ, ᱧᱩ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱵᱤᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱤᱭᱟᱹ, ᱯᱷᱳᱱ ᱠᱟᱹᱡ ᱮᱢᱟᱹᱧ ᱵᱤᱱ ᱥᱮ, ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱞᱤᱧ ᱯᱷᱳᱱᱟ᱾ ᱯᱷᱳᱱ? ᱦᱳᱭ, ᱯᱷᱳᱱ ᱛᱮ᱾ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱵᱤᱱ ᱯᱷᱳᱱᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱚ, ᱱᱮ, ᱱᱮ, ᱱᱮ᱾ ᱯᱟᱥᱣᱟᱨᱰ ᱨᱟᱲᱟᱭᱟᱹᱧ ᱵᱤᱱ᱾ ᱯᱟᱥᱣᱟᱨᱰ ᱨᱟᱲᱟᱭᱟᱹᱧ ᱵᱤᱱ ᱥᱮ᱾ ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱢᱟᱹᱭᱡᱩ ᱚᱠᱟᱭᱮᱱᱟᱭᱟ? ᱦᱟᱯᱮ, ᱨᱤᱥᱤᱵᱷ ᱟᱠᱟᱫ ᱨᱮᱜᱮ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱩᱛᱟᱹᱨᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱦᱟᱯᱮ᱾ ᱢᱤᱫ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱷᱳᱱᱟᱭ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤ ᱰᱟᱨᱞᱤᱝ᱾ ᱮ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱮᱴᱟᱜ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱵᱤᱱ ᱰᱟᱭᱮᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱫᱚ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱟᱞᱚᱵᱤᱱ ᱠᱚᱞᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤ? ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤ? ᱦᱮᱸ? ᱮ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱩᱱᱤ ᱵᱤᱨᱰᱤᱦᱤ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤ, ᱫᱷᱚᱠᱮᱵᱟᱡᱽ ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ 20,000 ᱴᱟᱠᱟᱧ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤ ᱚᱱᱟ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱫᱚ᱾ ᱚ ᱦᱚᱸ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ? ᱦᱳᱭ, ᱩᱱᱤ ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤ ᱯᱟᱨᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫ, ᱩᱱᱤ ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ, ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱤᱧ ᱥᱟ᱾ ᱦᱳᱭ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱤᱧ 15,000 ᱴᱟᱠᱟ ᱯᱟᱨᱟ ᱯᱷᱳᱱᱤᱧ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱟᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱦᱮᱸ? 15,000 ᱴᱟᱠᱟ ᱛᱮ ᱯᱷᱳᱱᱮᱢ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱟᱫᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ ᱵᱤᱨᱰᱤ ᱨᱤᱱᱤᱡ? ᱟᱨ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱜ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱟᱢ ᱨᱮᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱟᱢ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱚ? ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱩᱱᱤ ᱡᱚ ᱵᱤᱨᱰᱤ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤ ᱫᱚ ᱤᱧᱤᱡ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ 20,000 ᱴᱟᱠᱟᱧ ᱮᱢᱟᱫᱮ ᱯᱚᱨᱮ, ᱩᱱᱤ ᱢᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱯᱷᱳᱱ ᱢᱟ ᱥᱩᱭᱤᱪ ᱚᱯᱷ ᱟᱠᱟᱫ ᱫᱚ᱾ ᱮ, ᱪᱷᱤ, ᱪᱷᱤ, ᱮ ᱪᱷᱤ, ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱪᱷᱤ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱪᱮᱫ ᱵᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ? ᱩᱱᱤ ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱯᱟᱨᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ 15,000 ᱴᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱮᱲᱟᱣ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱯᱷᱳᱱᱮ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱯᱟᱨᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱢᱟᱹᱭᱡᱩ᱾ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱵᱤᱱ ᱨᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮᱥᱮ? ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱤᱧ ᱨᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱭ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱮ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱵᱤᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱜ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱫᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱧᱩᱭᱮᱫ ᱛᱮ? ᱩᱱᱤ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱮ ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱠᱚᱫᱚ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱩᱭ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱤᱧ ᱫᱩᱠ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱤᱱ ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱵᱤᱱ ᱥᱮ? ᱮ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱰᱚᱵᱚᱞ ᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱤᱧ ᱫᱩᱠ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱵᱤᱱ ᱵᱟᱹᱵᱤᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ? ᱪᱮᱫ ᱵᱤᱱ ᱫᱩᱠᱮᱜᱼᱟ? ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱜᱮᱥᱮ 20,000, 15,000 ᱨᱮ ᱟᱛᱮ ᱯᱚᱴᱚᱡ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱤᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱮᱠᱮ ᱤᱧ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱚᱴᱚᱡ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱵᱤᱱ? 50,000 ᱯᱚᱴᱚᱡ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟ ᱯᱟᱨᱟ᱾ ᱥᱟᱲᱟ, 50,000? ᱥᱚᱱᱟ ᱢᱟᱞᱟ ᱵᱟᱨᱭᱟᱧ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱟᱲᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱪᱚᱨᱚᱠᱤᱧ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱞᱮᱭᱟ, ᱦᱟᱺᱰᱤᱧ ᱮᱢᱟ ᱫᱮᱭᱟ ᱩᱱᱤ ᱢᱟᱹᱭᱡᱩ᱾ ᱪᱷᱤ᱾ ᱮᱦᱮ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱛᱚᱵᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮᱢ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱚᱱᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱚᱱᱟ ᱢᱟᱞᱟ 50,000 ᱨᱮᱱᱟᱜ? ᱟᱫᱚ᱾ ᱪᱷᱤ, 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 ᱪᱷᱤ᱾ ᱚᱱᱟ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱛᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹᱧ ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ᱾ ᱢᱟᱥᱮ, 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 ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱚᱠᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱢᱟᱥᱮ? ᱦᱮᱸ, 15,000, ᱤᱧ 20,000, ᱟᱢ 50,000᱾ 50,000᱾ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱵᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱩᱱᱤ ᱠᱩᱲᱤ ᱫᱚ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱚᱵᱷᱤᱥᱟᱯ ᱤᱧ ᱮᱢᱟᱭᱟ, ᱡᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱜᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭᱚᱜ ᱢᱟᱭ, ᱥᱩᱠ ᱛᱮᱫᱚ ᱟᱞᱚ ᱥᱚᱝᱥᱟᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱤᱧ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱩᱱᱤ ᱠᱩᱲᱤ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱵᱮᱯᱟᱨ ᱫᱩᱞᱟᱹᱨᱤ᱾